As per rules 42(2), and we are quite a father for to seek clarification, in the rules 50. A member who wishes to ask question shall give notice in writing to the secretary at least 15 days. Tang da pat bani ka kam da question ko nga place on appeal. Tang da le ka kam the rules. The rules 50. Or actually in the rules 51 na yo ya action na MD ke the board ko deprive yani ko conduct in particularly. And right, in the based on the rules 54. Wala in the sub rules yani ayo wa kani ka question na, the question number one. Ilan man the out of the council concern. Kita dah, kita jangan, I try to proceed, jangan. Clarification. Dawa kani ka jingkylli yong nga, man ka outside. Kani kwah i wan i chen ka. I wan ha ka jang ko na sñiaw ko. Nan man i sabar. Yong kani ka house, kani ka, ko man di letai ko man. Toh, hajrong toh, di bynta, ko wa da uni na, hajrong toh, question number one, ko wa di, dengan ni kong chairman, ka kam ka rules 51 mo, nga kam ko wa, kong chairman, ko access ka ni, ko pinjek ka ika, lu ko question. Hajrong toh, di bynta, na ka liang na, to be honest, man question, ko man outside, kan re, da man ki question ka man lengthy. You man ong wa chiphaw ki question, tujuh ki question. Tæ ki daw man remove da, tæ ki take up ta. Tæ nga kyrpad ki man ban hitung na ka jam agenda ka report, nang la utu u report. Mister Chairman, sir, beja. You be why I was concerned. Ema, it has been twice with this. Last time, Mister Chairman, why should I be deprived as a member? Honorable, the people of Jaintia Hills, wala ki member, wa kwah, you need to send that solar, Honorable, it's been twice, Mister Chairman, sir. Twice. Last time. Hajrong toh, ini untuk kita personal awal, no? Tapi untuk jadi kok macam mana ko, ini ko, Honorable Member, ini ko, bos samsung tak boleh, dan kami sikit di man, kami man, di salam. Jadi dah, aku dah salam. Nga ni ada pula mau, aku asal di sini, saya mau mana session. Dan you nama penting kena kere. Hajrong ko ABC ada session. Ki question di bateri dah, kita sebab ini. Ini entah pasal dua tahun. Ila i wan ke wan ni. Lam ban check i men, wan ila, wong jubab i ni question ni, ham la jubab. Wan ke ni, hai ke ni, i man ta wan ni. Ayo, i ke ni, i ma, wan sa ni, ila tu sis ni. Jubab chwa, confirm chwa, yong question ni, kalau yang ni. Kata ka rules, first hour of the session, toh question replies. Tengah minggu lai pelak itu rules, yong ka ADC rules, rules ko ni. Dah kena por tu, toh debate kena por, satu belah kat question number one, dekat part. Mister Chairman, ya, tu hari tu jadi, nga la kat kam ko puræ ya ka rules 51, 53 and 54. MD jingli ke nga arti tu tak baik. Waktu tu nanti, lada da isi wet ki question biang ma, hale nga kwah u tip ya ka jingsiah halor ki ya ka nongrim. Yow wet ki question biang ma. Hap ki u tip ya. Leba, hun tong ko, katam jingsiah biang ma, ko tong tong lai ki sabar, yong ko tong tong sabar, yong, Toh, sino ni basong na, ila ni basong na. Toh, hali toh, ni basong on tu, toh, ko ni bini. Hali toh, ti tu sino ki yang pel ka ki bini. Pada jumpa na kam sino, kita mana tu, atau ko sino person, kena kita ka wait, itu mungkin ki man, sama ni partner tu sebab ni. Tengah hari pun orang kam sino, kita dapat membahas orang bulan ni, ko lai da ka ti ba ko tu, ko kli man ta kan bi rupai. Tepat sini separuh, semua lai. Nah, kita betul, dan kita betul di department concern, department ye le, wet ki question. Untuk mau cakap wa jubab ini menjadi ilmu diki, kita perlu ke kita ni nampak. Lembai itu, chairman. Lembai itu, kuat yang betul, di department concern, ko jubab di, kalau tidak, nunggu wet ki question dia. Kejap da ka pynche, nga kam sumang dulu di district dan sumbi, di em ko kuar sanga, ba na sila kusan. Ida pa jin ka concern, dan ka jubab ki jingli ki. Itu kam lang yang nga kam sumang, yang jubab. Kerana ini ni, yang mana pun kita, kita kusan ki, dibeli. Dengan tempat yang pun, yang mesti ada yang terbaik, ba, mulai kusan baru. Semacam. Hap jubab ni. Hap jubab ni, na ini ka kawan nan jubab ni, batu kucing ni. Ini kita hasil kawan, halor ni, betul. Na ini ka halor 54 betul.